Mông anai kâo kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ayŏng nit anai kơmơi kiăng ră ruai, kiăng rĭm tơpul mơnuih khŏm hmâo tơlơi luă gŭ lŏn čar ƀơi kơ ñu nao. Yua anŭn kah kơ abih bang bruă anih ƀôn hơkŭm, lĕ pĭng pah kơnung djuai mơnuih, lĕ thâo krăn sa čô mơnuih jing tơpă hiam. Yua anŭn tơ mơnuih tĭp mlan met wa. Ih lăng, arăng lăng mơnuih lĕ arăng pơhmô tŭ, dram gơnam. Rơmô arăng lăng juên, aseh arăng lăng tơkâo, mơnuih arăng lăng kơnuih. Abih bang. Pơhmô pha ria lĕ tơlơi tĭp kơ ta. Yua dah rơnŭk tơlơi phiăn arăng mă bruă ƀu djơ̆ arăng lăng sum yao ao jak ôh. Ră anai arăng rŭt lăng tơlơi hơdip. Hiư̆m pă tơlơi tơpă. Hiư̆m ƀai tơlơi hiam. Hiư̆m pă kơ tơlơi luă gŭ. Arăng ƀu lăng kơ tơlơi sum yao ao jak ƀôdah tơlơi pơhiăp ôh, arăng lăng kơ bruă ih ngă. Yua anŭn ră anai kơ mơnuih ƀuôn sang ta hơnai anŭn tui ñu ngă hăng tơlơi Yuan, hơdip hăng Yuan hiư̆m pă. Čŭt mă sum yao ao jak Yuan pia, ƀô̆ anŭn anŏ, ƀô̆ kăm lê, ao wet anŭn. Čŭt jum jơ̆ng, sum yao jak anŭn ngă kơnuih tăm yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ mơnuih lŏn ala gơ̆ lăng, samơ̆ abih bang bruă pô thâo kơđi, lĕ thâo krăn pô phat kơđi arăng lăng hiư̆m pă, arăng lăng mơ̆ng tơlơi bruă mă. Ñu čŭt sum yao ao jak tơmơ̆ samơ̆ abih bang bruă kơ ñu ngă ƀu djơ̆ ôh. Lĕ dơ̆ng tơlơi pơmĭn kăn hmâo tơlơi luă gŭ lĕ, pô anŭn hiư̆m pă arăng dưm bruă kơ ñu mơ̆. Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn wơ̆t kâo hăng ih abih bang tar ƀar mơnuih tĭp mlan anai met wa. Brơi ih thâo abih bang. Ră anai arăng mă bruă, ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua kơ mơnuih kơdrưh kơang, lĕ dơ̆ng mơnuih sum yao ao jak ôh. Arăng mă bruă arăng rŭt lăng mơnuih kơ bruă ngă. Wơ̆t ană ƀuôn sang tao ră anai kơmơi rŭt lăng. Pô ƀai thâo khăp kơ ană ƀuôn sang. Yua dah tơlơi khăp ƀuôn sang ƀu djơ̆ sa čô kâo ôh hiăp lu mơnuih. Met wa. Čô lĕ kơđi čar, čô lĕ thâo khăp ƀuôn sang, thâo khăp ƀuôn sang. Tơ ƀuh tơlơi tơnap pă thâo, pô ƀai thâo khăp ƀuôn sang. Tơlơi hiăp lui met wa. Kơ tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆, ih hiăp lui đôč, tơlơi đaŏ kar kaĭ đôč, tơlơi đaŏ mơ̆n. Ih nao tŭ tơlơi iâu laĭ gơ̆. Lĕ dơ̆ng ih wah laĭ iâu laĭ. Ih lĕ ih đaŏ, ih tlaih ih kâo. Kâo ôh met wa. Ih đaŏ ta thâo. Đaŏ lĕ ngă tui. Hiư̆m tơlơi ngă tui. Tơlơi ngă tui mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Thâo pơlir tơdruă, thâo khăp tơdruă, thâo pơring tơdruă. Thâo luă gŭ mă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn pơhiăp Ơi Adai ñu brơi, anăm kơkuh kơrup tah ôh. Ih ƀuh yơh. Anăm hưp ham dram gơnam arăng ôh. Anŭn yơh. Ai ñu pluh mơta tơlơi juăt tơlơi đaŏ hmâo mơ̆n ôh. Pluh mơta tơlơi juăt anŭn ka ƀu lĕ pô hmâo pô lĕ ôh tui ngă ayŏng adơi. Mơnuih ƀuôn sang. Kơnơ̆ng tơlơi khăp pap Ơi Adai đôč. Hiư̆m ñu lĕ, mă mơ̆ng hrơi sa ih mă bruă truh hrơi năm, truh hrơi juh anăm mă bruă hơget ôh, samơ̆ dah hmâo mơ̆. Ayŏng adơi ƀuôn sang đĕč mă hrơi juh anai yơh mă bruă. Ăt soh mơ̆ ƀơi yơh. Ka ƀu lĕ ih wai kŭt arăng. Ka ƀu lĕ ăt tơlơi tlĕ dŏp. Kơnơ̆ng ih đĕč mă bruă đôč anŭn. Ăt soh mơ̆. Ih ƀuh. Hmâo mơ̆n ôh tơlơi đaŏ. Bruă kơđi čar hmâo pha ria lĕ. Kơđi čar lu mơnuih thâo khăp lĕ, thâo khăp đơ ƀôn kơđi čar, thâo kiăng lŏn čar, thâo krŭ ih lĕ. Thâo hyu bruă anai, thâo hyu bruă adih. Ih ƀuh yơh, thâo gum gôp anai, thâo gum gôp bruă adih. Samơ̆ tơlơi gum gôp anai ră anai anŭn. Arăng rŭt lăng đôč ka ƀuh. Biă mơnuih thâo. Ih thâo, kơ tơlơi krŭ hơnai. Đưm đă ră hlâo ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm tih. Hyu pơdlê, kơtang ơi kui. Nơ̆ng ƀơ̆ng huă ơi kơtang ơi tui kui pơphao. Tui ih blah. Ƀing ayăt ih. Ih ƀuh yơh. Rơnŭk ta anai Ơi Adai ñu brơi ƀu hmâo tơlơi blah ngă ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua ih mă bruă Thái, mă bruă Mi, hiư̆m pă. Hơget ñu kiăng, anŭn jing ƀu mă bruă hơget, anŭn jing pơphao. Ih tui blah biă mơ̆n. Hiư̆m lĕ pơphao lĕ, pơhmô tŭ ih tui djru hăng tơlơi pơhiăp gum gôp anai, djru hăng tơlơi jan pran jua ih, ană ƀuôn sang ñu hur har. Leh dơ̆ng ñu kơdơ̆ng biă mơ̆n, leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi hơdip, ƀuôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn, lu ta thâo pơđĭ pơyar đĭ ană ƀuôn sang ta. Mông anai, kơnuk kơna Yuan ñu tlưh. Ră anai pơkơdơ̆ng ƀu djơ̆ hăng tơlơi phao pơtuang ôh. Ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi hiăp, ñu iâu chiến trường với chính trị, chính trị với tư tưởng. Ih ƀuh yơh. Anăm pơmĭn ôh lĕ kâo djă phao kâo ngă krŭ. Anăm pơmĭn ôh kâo lĕ djă thŏng rơbŏk kâo nao tah Yuan, kâo krŭ, ka ƀu djơ̆ ôh. Rơnŭk đưm pha rah, rơnŭk ta anai met wa. Anŭn hă anai arăng brơi rĭm tơpul mơnuih khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Wơ̆t ayŏng adơi ta nao pơ Mi dih, ñu dŏ čar Mi khŏm luă gŭ tơlơi phiăn Mi. Wơ̆t kơmơi dŏ čar Thái đa lĕ mơi dŏ mơi khŏm luă gŭ tơlơi phiăn Thái mơ̆n. Ƀu dưi ngă rơgao kơ anŭn, đa ih ngă rơgao anŭn ih soh tơlơi phiăn arăng. Hiư̆m pă, Yuan anai ñu lăng kơ ta, ñu luă gŭ mơ̆ kơ ta hă. Anŭn anai kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan. Brơi kơ rĭm tơpul mơnuih thâo kơ tơlơi phiăn kơ ană mơ̆ng tơña ta. Anŭn ñu lĕ điều này bao gồm ủng hộ quyền tự do như yêu tôn giáo ở Việt Nam, quyền đất đai của người Thượng, pháp quyền của quyền tự quyết về tiếp cận viện trợ nhân đạo và hỗ trợ phát triển ở Tây Nguyên. Việc vận động chính sách là rất quan trọng. Anŭn tơlơi anai pĭ păng prăk čar lơi kiăng ñu tui čum čar ta ñu khŏm hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi đaŏ. Yua ră anai arăng yua hăng tơlơi đaŏ. Anŭn mơnuih arăng ană ƀôn sang ñu tơña rơgao, tơña. Ơ ayŏng, ơ mĕt, ơ wa, ơ adơi. Yua hơget arăng tŭ mă prăk đĭ čar anai yua hăng tơlơi đaŏ lĕ. Anai tơlơi đaŏ anai jing mơ̆ hă? Arăng tŭ mă prăk tơlơi đaŏ hă? Ñu lĕ ƀing Yuan anai hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu thâo tơlơi Yuan hmâo tơlơi đaŏ. Ƀing Yuan hmâo tơlơi đaŏ ôh ñu lĕ. Ih mă prăk tơlơi đaŏ anŭn ih ƀu dưi hăng kơ ñu ôh. Ñu anŭn kơnơ̆ng hăng nao hlơr yơh ñu lĕ. Thâo kơtuang ih Yuan anai huĭ. Tơdah lĕ Yuan tơlơi đaŏ ƀu dưi ôh. Anŭn anai kâo dŏ pơmĭn anai, kâo kiăng ngă kông lan biă. Ƀing tring ƀơi mơ̆n. Huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai kâo pô plơi Rơbai. Ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆n, kơ tơlơi ñu lĕ anai. Ñu lĕ ƀu čô ñu lĕ, anŭn thôn Dơbô sa. Ñu lĕ anai, ƀing gih anai, ñu lĕ tơlơi đaŏ, ñu lĕ krŭ đĭ čar ƀu dưi ôh, ñu lĕ. Ơi anai, đưm dih dŏ pơdrĕt lô, kač kĕ, djă phao kơtuang, blah lơ̆ng biă kơ min ƀu dưi ôh, ñu lĕ. Lu kơtang pơmă biă kơ min, ñu lĕ. Ƀing gih anai kâo ƀu tui ôh ñu lĕ. Ñu lĕ ih ƀing ih thâo mơ̆ hă, kâo ƀu tui gih hă. Gih hăm sĕ čơđai ngui ngăn lŏn đơi pĕt pliăng, pĕt pliăng mă lĕ gih tui ñu lĕ. Ñu mưč kơ ta yơh. Gơ̆ khua drơi lĕ gơ̆. Biă mơ̆n. Tơdah ta blah, ta lĕ phao kơtuang anŭn Yuan huĭ, ta nao tơlơi. Ih ñu mưč kơ ta lĕ ƀing gih kơnơ̆ng iâu lĕ đơi mơ̆ hmâo tơlơi tui. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh ta mơneč. Yuan pơ chiến thuật và chiến trường kơ ta, tơlơi blah ngă tơlơi ta ƀu djơ̆ anai sua lŏn arăng ôh. Anŭn kâo đăt kơ hơi ñu kâo anai, kâo lăi ôh ơi. Hiam yơh, djơ̆ yơh, ih lĕ anŭn. Tơlơi anai hăng Ơi Adai, mrô sa ih thâo Ơi Adai, mrô dua. Kơ mơi thâo kơnăl Ơi Adai, mrô dua lĕ mơi thâo. Mơi ƀu djơ̆ ta, ƀu djơ̆ anai sua lŏn Hà Nội dih ôh. Anŭn kâo lĕ. Tơdah ih ta sua lŏn Hà Nội dih ta hmâo tơlơi tui, ta djă phao kơtuang kơ ta dưi blah kơ ñu. Pơ anai anŭn lĕ sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô. Ñu rơdŏ kơ ta anŭn, ta nao tơlơi kih kăl. Ñu lĕ hơpĭn sĭ jing lĕ. Anŭn ñu tơña kâo. Anŭn kâo lĕ tơlơi jing ƀu jing yua hăng pơtă pô. Ñu lĕ kơ mơi ƀu tui ôh, ñu lĕ anŭn ih ngă yơh mơi tơdlăng. Kâo đưm ñu ngă hăn krŭ ñu dŏ glĕt lô. Ñu lĕ djă phao kơtuang blah mă ai anăm hăng Yuan lŭm mă ƀu tui ôh. Prăng thua kơ Yuan, Mi thua kơ Yuan mơ̆n. Ƀing ih anŭn mă lĕ pĕt pliăng, pĕt pliăng, iâu lĕ mă lĕ tui, ñu lĕ ƀu yơh. Anŭn ƀu hmâo pha ria lĕ pô tơña kâo tăm brơi anŭn lĕ tăm dih anŭn ñu lĕ lĕ. Kơnơ̆ng blah ih Yuan huĭ, nao tơlơi đaŏ Yuan hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ƀu yơh. Samơ̆ ră anai tơlơi blah sui thun Yuan blan tăm hmâo hrŏ sa sar ƀu phao kơtuang ta ñu. Yua hơget lĕ, ta ƀu djơ̆ anai sua lŏn ñu ôh jing. Anŭn ñu ƀu hmâo tŭ. Tơdah ta đaŏ ta thâo mơ̆n hlơi pô đaŏ. Ƀu hmâo pha ria lĕ. Ană čô Ơi Adai đưm đă rah hlâo dih. Sa čô anai rah pơdai, sa čô lĕ kiăng nao pŭč pơdai. Anŭn añô tia pô khua ñu ƀă kiăng nao pŭč hĭ pơdai, rŏk ta tơkuih hăng pơdai anŭn. Ih thâo lĕ rŏk ta tơkuih hăng pơdai. Hă anai dah blah anŭn kơ pơdjai dŏng čơrê ta pô. Ƀôn sang ta pô yơh. Anai hiư̆m pă pô hma anai lĕ. Pô hma anai lĕ gơ̆n jai, gơ̆n pơdai să ƀơgah. Mơ̆ng anŭn arăng yua, wơ̆t rŏk tơkuih. Wơ̆t pơdai. Leh dơ̆ng tơ arăng mă sar pơdai, leh rŏk tơkuih, arăng čuh arăng bĭt. Yua boh rŏk tơkuih, rŏk ta tơkuih, hăng pơdai ñu ƀu hmâo pha ria ôh. A ñu ƀu thâo arăng bĭt ôh, ñu pha ria. Anŭn anai tơdah arăng pô hma anŭn brơi anŭn tăm lĕ. Ơ, ih anŭn ƀuh wĕ. Có thể arăng nao pŭ wơ̆t pơdai. Yua rŏk ta tơkuih lĕ hăng pơdai ñu yua tơ kâo lăng wơ̆t anŭn. Hrăm hăng pơdai lĕ ñu hrăm pĭt ñu. Hlam sĕ mơ̆n, phŭn sĕ mơ̆n, ih ƀu thâo. Anŭn hmâo phara lĕ Yuan ñu dŏ ƀôn sang ta dêh. Ƀu hmâo plei hlơi ôh lĕ ƀu hmâo Yuan dŏ ƀôn sang ta. Kâo tĭng tơ̆ng ƀing ñu lĕ hăp boh plei, plei net mơ̆ tơ ñu hmâo pluh boh sang Yuan leh dŏ ră anai. Ñu dŏ jim tơm yơh. Kâo ƀu lĕ plei Rơbai kâo lu pơmă. Plei Ksing, plei Tel, plei Brel, djăp tring Yuan sơsel đôč dŏ. Anŭn tơdah ih kiăng mơ̆ tơ ñu ih kiăng nao prai hĭ Yuan anai, ti ih prai, ih prai Yuan prai ană ƀôn sang ta pô yơh. Yua anŭn ră anai arăng nao hăng ôn tơ, arăng ƀuh hlâo leh kơ jơlan anai, mĕt wa. Arăng ƀu kiăng prai klĕ anŭn. Anŭn ră anai gih tih hăng tui arăng lĕ hiư̆m pă, Yuan ñu dŏ hăng ta mơ̆. Ta ƀu kiăng Yuan, ta ƀu puh đuaĭ ñu mơ̆. Anŭn tơlơi anai ta hmâo puh đuaĭ ñu, mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀu kiăng puh ñu, yua hơget lĕ ñu dŏ kơ ñu pô đôč. Ñu mơ̆ng anŭn lĕ arăng brơi tơlơi dưi hăng tơlơi gêh găl ană ƀôn sang ta lĕ tơlơi dưi kiă kriê ta pô, hmâo khua ta pô, ană ƀôn sang ta pô, ñu dŏ hăng ta mơ̆. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta lĕ ñu khŏm tuh jia kơ ta, Yuan pia đóng thuế anŭn. Tơdah ñu năng đóng thuế hăng ta rĭm blan, rĭm thŭn anŭn lĕ ñu dŏ. Tơdah ñu ƀu năng ôh đóng thuế, ƀu năng ôh anŭn lĕ ñu, kơ quyền ñu, dŏ kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn lĕ ta ƀu hmâo hrăm kơ tơlơi ñu. Leh dơ̆ng ta hrăm tơlơi phiăn ta pô, ñu khŏm thâo kơ anŭn tơlơi phiăn ta, ñu khŏm thâo pơhiăp ta mơ̆n. Anŭn kah ñu dŏ dŏ ih, tơdah ñu kiăng pui ƀơ̆ng. Ƀu tơdah ñu ƀu kiăng ôh pui ƀơ̆ng ta lĕ ñu ƀu kiăng hrăm tơlơi ta ôh, ta kăn tui pui ƀơ̆ng ñu lŏ. Ƀu djơ̆ sa boh lŏn čar kơnuk kơna phung roh ôh. Ta lu čar ta pui ƀơ̆ng kăn dơ̆ng. Ta hmâo tơlơi rơngai anai. Yua anŭn, abih bang tơdah lĕ tơlơi blah ngă, ƀôdah tơlơi puh đuaĭ pô anai pô anai ta hmâo puh đuaĭ mơnuih ôh. Ta dŏ jum abih bang samơ̆ brơi ñu hmâo tơlơi phiăn lŏ gŭ. Tơdah ta blah ta yua tơlơi phao kơtuang, mơ̆n ta kiăng blah. Ră anai kơnơ̆ng arăng pơthưr mă wơ̆t sơwăt tơm lĕ hiư̆m pă. Rĭm plei tui, plei djăp, plei kơdŭ, gu hơwăt tơm kiăng hơwăt tơm, hơpŏh plei thâo ană ƀôn sang ta lu pơmă. Yuan ñu ƀiă đôč, Yuan ñu kơnơ̆ng dŏ pơƀut đôč, Yuan Jrai ta dŏ lu. Tơdah lĕ pơčăm biă ană Jrai ta pô. Samơ̆ ră anai ta ƀu hmâo ngă tơlơi anŭn, yua hơget tơlơi anŭn, tơlơi anŭn lĕ jing prai kơ ta pô đôč. Ră anai ta dŏ mă bruă hăng tơlơi rơgêh găl hăng ôn tơ, leh dơ̆ng djru brơi kơ ană ƀing ñu, ta anăm lĕ luh hăng tơlơi phiăn kơ ñu. Tơdah ta ngă sat kơ ñu, leh tơm ñu ƀơ̆ng kông ngăn tơdơi ñu hmâo tla kơ ta ôh. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu tla kơ lĕ abih bang, ƀu hmâo phara tui hă anai lĕ ñu tla kơ nư kơ Trung Quốc anai, ƀing Yuan. Tơ ñu, ñu đom nư Trung Quốc kơ thâo, đảo Hoàng Sa, Trường Sa ñu jao kơ Trung Quốc leh. Leh ană ƀôn sang plei pla ñu hă anai dŏ tuh jia kơ Trung Quốc rĭm blan. Ih ƀơi, ih thâo ñu tuh jia đưm đă ră hlâo dih lĕ. Rơnŭk Phạm Văn Đồng anŭn. Chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ, iâu pô phao kơtuang mơ̆ng Mi. Leh mă ling kơhan čar Khač nao blah dăng tơ ñu. Ră anai ană ƀing ñu đom nư kơ Khač hă anai ka ƀu pih ôh, ƀing Yuan hă anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hmâo phara lĕ, wơ̆t ƀing Yuan ñu đom nư kơ ană ƀôn sang ta. Wơ̆t ƀing ñu nao pơjing kơ ană ƀôn sang ta, krư̆ sang krư̆ mơnă anai. Leh prai tĭt sang ană ƀôn sang ană Jrai pơ yua hĕt ta dêh, ñu khŏm tuh nua pih čar dêh. Anŭn hlâo pih mơ̆ng leh ayŏng adơi, kâo pap ñe. Anŭn lĭm mơnit mơ̆ng kơ mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi rơwe, ƀing ih krăp lăng. Anŭn kâo khăp pap ƀing ih, pia mă mơ̆ng mơi kiăng rơwe lu, samơ̆ anai lĕ hlâo pih mơnit mơ̆ng leh, mơ̆ng ƀiă đôč, pluh tơm mơnit ayŏng adơi ah. Anŭn ƀing ih kah pha lu kơ tơlơi pha ră rơwe kơ tơlơi pô, anai lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă. Tơlơi krŭ hiam ñu, ta kiăng nao tơlơi hlơr hă, ƀôdah ta kiăng nao ôn tơ. Yua anŭn ta nao tơlơi hlơr, ƀu djơ̆ ta sua lŏn čar kơ ta pô ôh. Sua, Yuan sua lŏn čar ta pô, leh dơ̆ng ñu khŏm đuaĭ glaĭ kơ lŏn čar ñu anŭn yơh. Anai lĕ mơ̆ng hrơi ka găl, mơ̆ng ka lăp, abih bang bruă ta pơjai, pơčung abih bang bruă ta mơ̆ huĭ sam ta lĕ kơ ta nao hăng tơlơi pơpă. Yua anŭn tơlơi dưi ƀơi ta leh. Samơ̆ ră anai ta dŏ kơƀah mơnuih ƀơi djă bruă ră anai. Ƀơi ta kiăng pơhil hĭ pơneč hĭ pơkah phung pô dih, phung pô anai hlơi či kiă kriê ta pô lĕ. Ta nao wah akan, ta kiăng djă akan. Ƀu djơ̆ ta kiăng wah akan lĕ kiăng djă kơ lĕ kơ wah đôč. Krŭ kơđi čar hmâo phara lĕ. Krŭ kơđi čar lĕ ta kiăng hrŏng ană mơnuih. Ƀu djơ̆ ta krŭ kơđi čar ta kiăng prai kơ ană ƀôn sang ta dơ̆ng. Hiư̆m tui jing. Ngă khua kiăng hmâo ană plei pla. Ngă mục sư ñu khŏm hmâo ƀing ană triu yơh. Ngă anai ñu khŏm hmâo phung hơđeh hrăm. Anŭn kah arăng yap bruă kơđi čar. Ƀu djơ̆ ôh yua hăng tơlơi hil pơdjai hĕ pih kơ ană ƀôn sang anŭn. Pơ ta ngă khua hlơi tơ wê. Pơ kiăng ngă anai hlơi ta kiăng pơtô. Ngă mục sư hlơi ta kiăng pơhrăm. Anai yơh dêh. Anŭn mông anai kâo pap mơi, mơi dih mông laih. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi, mơ̆ng mơnit mông mơi đung đĭ, Dega News grăp mơnit mông grăp plơi.